Инсаниятдиз, балаяр, къвезвай несилриз ирс яз пуд шей кьазва: чӀал, чил ва чи бубайрин адетар. ГьакӀ, балаяр, чна чи тарих, чи вири бине чуьгуьнар ятӀа, чна са вахтундани, балаяр, рикӀелай ракъурда кӀандач. Вучиз лагьайтӀа чи чӀал, чи адетар, ибур чаз чи бубайри тунвай гелер я. Ибур чаз чи бубайри тунвай, балаяр, аманатар я. Вичин лагьайвал, чи къенин тарсунин тема язва, балаяр, лезги халкьдин махар, балаяр. Ажеб хъсан затӀар я махар. Гьар маха, балаяр, са поэма я, лугьуда чи урус шаиррикай сад, Александр Сергеевич Пушкина. Махарай, балаяр, чи халкьдин ацукьун-къарагъун, чи халкьдин яшайиш алатай заманада гьикӀ яшамишзавайтӀа, ва абур вири чи халкьдин ацукьун-къарагъун, къанажагъ гуьзгуьдай хьиз, лезги халкьдин махарай, балаяр, аквазва чаз. Ингье чаз акъуднавайвал, ихьтин сад лагьай ктаб туш, балаяр, ихьтин ктабар, махарин, чаз гьелбетда гзаф ава, балаяр. Ибур яз чалай, балаяр, махар, вири акьалтӀа квез: махар, мисалар, мискӀалар, къаравилияр, манияр, баядар. Ибур вири вуч я, балаяр? Лезги халкьдин мецин яратмишунар, яни са гафуналди лугьузва, фольклор. Лезги ава, балаяр, са ихьтин гелепур фольклор. Амма кьетӀен чка чи лезги фольклорда, яни халкьдин мецин яратмишунра, кьазва, балаяр, махари. Вучиз лагьайтӀа махарай, балаяр, чи, за квез лагьайвал, халкьдин ацукьун-къарагъун гуьзгуьдай хьиз аквазва и махарай. ГьакӀ хьайила чи уьмуьрда махари кьетӀен чка кьунва чаз. Чи диде-бубайри, балаяр, куь бадейри, чаз чи ата-бубайри тунвай чаз махар ава. ГьакӀ хьайила гьа махар чи са вахтундани, балаяр, гьикьван чун кьуьзуь хьайила, квез куь веледар хьайи вахтундани махар гьамиша амукьдай шей я. Махарин мана гьелбетда, балаяр, куь чкадал багьа харжзава. Яшайишдин махар, яни уьмуьрда инсандин кьилел атанвай перишанвал, шадвал, вири и махара инсандин кьилел атанвай кӀвалахар, махарин кӀвалахар, яшайишдин махар. А суьгьуьрдин махар, суьгьуьрдин махар гьихьтинбур, волшебный я, гьихьтинбур, суьгьуьрдин махара гьайванар, къушар гьамиша рахада. Рахада, балаяр, рахада. Квез махар чизва, балаяр? Вучиз чӀавалай, куь рикӀел ама махар? РикӀел ама. За квез килигда, чизма, чизмачни. Махар кӀелай вахтунда, балаяр, мадни, мадни, мадни кӀелиз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа, балаяр, и лезги халкьдин махарай, балаяр, ацукьун-къарагъун, чи къанажагъ, чи тарих, чи инсанрин кьилел атанвай вири кӀвалахар чаз аквазва и махарай. Махар, мисалар, мискӀалар, къаравилияр, баядар, ибур къаргъишар, ибур вири яз чаз халкьдин мецин яратмишунар. Урусдалай лугьуда чна, балаяр, квез устное народное творчество. Балаяр, чна сабуруни рикӀел аламукьван жедач. Мисалар, балаяр, насигьатдин, акьулдин гъвечӀи эсерар чидани, мисалар, садаз вадани? Гьар касни квез чизва мисалар. Лагь, чан руш. Зурба чӀалан сихир хьуй. Аферин, зи руш, лагь, чан руш. ЧӀал чи хазина я. Аферин, чӀал чи хазина я. Мад низ чида, лагь. Зурба чӀалан михьнек тамир. Аферин. Мад, зурба чӀалан михьнек тамир. Мад низ чида, балаяр? ЧӀал акьулдин булах я, акьул чӀалан дамах. Мад лагьайди, балаяр, чи лезги халкьдихъ авазва мискӀалар, загадки. За са кьве, ам лугьуда, са кьве мискӀал. Килиг, балаяр, квез чир жедач, жедачни. Са чӀавуз ширин. Муса. Ахвар, дагъдин кӀвал, къизил хунча. Рагъ. Муч, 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 хадиша, чилин кӀаник рикӀик квер. Чна мукьвара. Газар. Дакула чаз мискӀалар. Мад чаз манияр. Чида, балаяр, квез халкьдин манияр? АлкьвайтӀа, сункилик ашкъидал къалурна чаз лезги адетдал. И манияр чна. Перизада. Перизада сас рейс чна, я. И куьк са вахтунда куь дидеди, куь ширин ахваричин патахъай квез вуч ая? Вай, вай, я, чи пара садра рахада чакал, балаяр, дидеди чаз гьи адаллан чаз лайлая, лезги чӀалал. Дидедин чӀал. Яраб валай багьа, метлеб дерин ядигар дуьньяда аватӀа, гьелбетда, авач. Я адан багьавал, я дуьньяда авайвал, я къизилрихъни, я артух державный классни, балаяр, я кьилиз жедач, вучиз лагьайтӀа ам чаз Аллагьди патай, балаяр, атанвай багьа савкьват я, Аллагьди патай атанвай багьа пишкеш я, балаяр, чаз. АкӀ чӀал хуьх, лезгия, чил хуьх, лезгия, лезги къилихни хуьх, лезги. Гьамиша хайи я. Чна чахтери чӀал гьамиша садрани рикӀелай акъудиз кӀандач. Ингье, балаяр, ибур яз чаз лезги халкьдин махар, ингье чаз махарин ктаб, чи махар арадиз акъудна, инал акъудна махар, и чаз чи ктаб тирабрикай, ина чаз гава представитель, яни ктаб тирнаву Махмудовни Ибрагьимова. Махар чаз, и ктаб чапна чаз, кӀевични сусудагьа исуни ихьтин, ана, ктаб. Насабай ишкилни якъуна. Ахпа икӀ тир махар, чиз акъудиз махар. ИкӀ тир махар чиз, балаяр, вахтун. ИкӀ? Къуьнни Аслан, мадни, ва? Бебела хала, мад? Мад низ чиз мах? Нуькь хала. Бегелма Зайнаб. Гьа, вахтама. А, дидедин бурж, дидедин бурж, дидедин бурж са вахтундани. Има яшайиши, чи мана-метлебдин стрикна, балаяр, махар чна лагьана, гьар жада пучкадал. Яшайишдин бурж, суьгьуьрдин махар ва гьайванрикай махар. Яшайишдин махар чна квез лагьайвал, дидедин бурж, дидедин бурж, балаяр, махуна, дидедин бурж са вахтунда, кьуд агъзур хьайи са вахтундани чна вахкуз жеда, чун чизва дидеди чал чӀугунвай зегьметар себеб яз, са гададиз вичи дидедин бурж вахкуз кӀанзава лагьана, гьикьван дидеди чаз къачуна лагьана, бурж, вун заз буржлу я, вун заз буржлу я, вун заз буржлу я, къачуна лагьана. Эхир лагьана, за дидедин бурж вахкуда. Ша, дидеди лагьана, зун пак Меккадал тухвана хкида. Заз квачерал шечама, зун гьикӀ фида, за вун кӀулаваз тухуда. Идани кӀулаваз тухвана, ну, ана, чун вад буржлу я, буржлу я, за вун кӀанач лагьана, за ви бурж вахкана. Исятда има ахтана кимел асуна са бубадиз лагьана, ма, кимел яшама, чан буба лагьана, дидеди заз куьчуьнар гва лагьана, заз фена лагьана, диде лагьана, кӀулаваз лагьана, пак Меккадал тухвана хкана, дидедин бурж лагьана, я чан хва лагьана. Дидедин бурж лагьана вавай садрани вири кьилел дидедиз буржлу я лагьана. Са вахтунда лагьана дидедин бурж вавай гаф вахкуз жедай шей туш лагьана. Чун дидедиз гьамиша ила буржлу я, са вахтунда дидедиз. ГьакӀ, балаяр, са вахтунда лагьана вири, дидеди чал чӀугунвай зегьметар кьарай. Ингье, балаяр, лезги махар адет яз гьи гафарал жеда? Хьана кьван, хьанач кьван гафарал